Masigak na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep.What?Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number one. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po. Ay, mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya it Aklan. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga banwa it Kalibo. Sa kon anano man nga sitwasyon, anano man nga kahigayunan, inyo akong pahanugutan nga mag-I love you, mga pangga. Buena Ronda! Buena Ronda! 4 minutos makaligad sa oras it alas 5. Dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Wednesday. Buena Ronda! Buena Ronda! Ikaywang Miyerkules sa buean it Agosto, dag-on 2024. Pilang adlaw pa gid nga tiis-tiis ag matapos eon ro ginapanimbangan nga buean it tigkiriwi, tiggueutom. Hakat mat-ana it mga tawo nga mahugod. Tanan nga adlaw tiggueutom, tigkiriwi, kon owa ka nagatinguha, kon owa ka nagabakas, kon nagatinamad ka, nagapinusong ka. Nano gid abi, by the way, ro aton iya sa babaw it kalibutan? Makakaon kita it tatlong beses sang adlaw, kon amat daywa ngani, ro iba ngani isang beses lang. May imnon kita ag may suksukon. Okay eon, mga kasimanwa. Pagpangabuhi nga simple pero rock. Nag-case to case basis man, in fairness. Bukon man it buot hambaeon nga kon ikaw may saeakyan, may kotse, may kon anano nga mga electrical appliances nga nagagamit mo sa imo nga panimaeay, agad-agad materialistic ka, no? Bukon man. Masamad anta nga mga mata, ha, sa radiation nga ginatawag. Nano abi matuod ay kalisod kuno ro pangabuhi makara. Kon indi ka maghimakas hay owa gid. O, ngani nga kon may trabaho ka, bisan ano lang ngani sa sueod baeay, may mga online, online makara ho. Hay ro remedyo para nga indi kuno magkulit ro imong unga nga maisot kimo, taw-an mo mat cellphone. Hay ro radiation karon, mga kasimanwa, adlaw-adlaw, oras-oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Tuod man, as per observation, habang nagabuhay ro aton nga kalibutan, nagaiba man dong mga scenarios. Intok pat-a makaron dong mga unga hay antiguhan eot-a ko gadget nga ginatawag. Mayad man, no, temprano hay antiguhan. Pero iba karon, actually, sa minatuod, bisan papaano nakaantiguhan magbasa. Nababatian nanda, kapin pa kon Mobile Legend. Antiguhan eot-a sanda kon nano ro ginatawag nga "An enemy has been slain." Antiguhan eon sanda maeubot kon nano ro ginatawag nga "Initiate retreat." Animal, klase sapat, makon da. Pero rong problema, suno sa mga eksperto, hara ha, seryoso. Nagatag-od nga nagatag-od ro life expectancy naton nga mga tawo. Buena Ronda! Buena Ronda! Bangod sa ruyon ngaron nga radiation, magluwas karon, siyempre, rong attitude pa gid hay, duyon gid, no? Indi eon hagos maka-exercise ro aton nga mga inunga, mga children, hay una eang naga-spend, inoras pa man nga nagapilinungko sa cellphone. Who's to be blamed? Buena Ronda! Buena Ronda! May oras pa, mga kasimanwa, may oras pa. Amat-amatan ta man i-correct ro aton nga mga nahimo sa aton nga mga inunga. Kita man mismo ro gaamat-amat patay kanda kara. Sa minatuod, ya. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay ko una anay hay, kon gusto ta nga malibang aton nga mga children, no, bakae kita it daya nga CD, DVD, napili naton cartoons, no? Haron, tan-aw kamo una it Barney, tan-aw kamo it Teletubbies. Patan-awon it Mr. Bean para nga malibang, mga kasimanwa. Hello, Tommy. Mrs. Fleming, hello. I'm Teddy. Hay makaron tana hay bukon eot-a. Gadget eon kita. Hay ro radiation ngani, bao, Maria Joseph. Buena Ronda! Buena Ronda! Para eamang kuno nga malibang man imaw, may ginaobra ngani ikaw, no? Si tatay abi mana nagaopisina, si motherly, si motherhood, si misis, ruon hay naila man nga makabulig kay tatay. O, online-online selling ka una, habang naga-Marites ka una, nagapasundayag kat imo nga mga ginapa-mine-mine, ha, nga mga ukay-ukay. Kato anay ikaw, gahampang ikaw una, Nene, Toto. Gabaligya pa si mama, ah. Ay, Maria Joseph, o. Alinon ta ngani? Pero dapat makabawi man kita, ha? Sa sueod it sang dominggo hay indi man tanan, indi man excuse nga wa gid kita manat oras, ah. Paearehas man eang kita tanan, pobre, manggaranon, kalbo ag bukon. Paearehas man eang aton nga 24 oras nga ginatawag. Di baea, Kasimanwang Benz Imahe, partner, sir? Bisan inha mat-a kamo sa Pran San Cisco hay the same nga 24 hours a day kita. May karon ako naman may discount. Anyway, sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart, sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa it Kalibo, ay nano! Kasimanwang Arnel Diego de Juan, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Panakawan ninyo man, panakawan ninyo man. Bagay, no? Kita man eang mismo ro maka, mahambae naton nga maka-highlight kanda kara. Or pwede man nga indi pagsapakon. Ayaw abi ninyo pagbinalitaa, mana, partner. Agud kon may madakpan iya kamon, bakueon eat-a namon. Wa tat abo balita. Madakpan ka, tuhod mo eang kara rong obrahon namon nga kuan, ag lato-lato. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon amat baea, no, naga-create ka na lang it sarili mo man nga sistema. Sir, kon pwede, sir, indi eon naton, sir, pag-i-report sa media, sir, nga tinakawan kami, sir, ha? Amon kara hay for record purposes, una man kamo, respondihi ninyo ag file-i galing ninyot kaso. Pero kon madakpan namon, sir, kami eat-a man bahala kara kanda, sir, ha? Buena Ronda! Buena. Kon pwede, sir. Ronda! Indi eon pagpa-broadcast, sir. Mga pupanakaw. Kami eang bahala, sir, nga magpaeamilya. Hay tugma namon nga may ideya eon man kamo kon sin-o raya. May ideya man kami, sir, ah. Gani nga bakueon eang ta namon hasta nga magguwa ro anang soy sauce. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa bilog nga isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas and New Washington. Ay welcome gid sa paeatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Kamusta aton nga mga estudyante, mga children? By the way, ipahilayo kamo sa dengue, ha? Buena Ronda! Buena Ronda! Pangabay again, like and share aton nga live stream. Mabatian man kita sa gihapon via Aklan Cable Channel 3, Paradise Cable Television. Saeamat, saeamat gid as always kinyo tanan-tanan, ha? Sa mga neighboring provinces naton, of course. Sa aton nga mga pangga sa bilog nga Panay Island, bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan. Buena Ronda! Buena Ronda! Buenbuenan ta inyo nga mga mensahe nga ginpadaea abi sa aton nga live stream. Again, Kasimanwang Arnel Diego de Juan, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Kay Kagawad Michael Villanueva Solina, good morning, ha. Wa gid ta't absent haeos ra ho. Kun ano mataro iya sa paeatuntunan ngara nga permi lang nagapamantaw. Ginatamyaw na man do ana nga mga kasimaryo ina sa may Laguinbanua West, Numancia. Pag mga aga-agahon, hinduna ron, masaylo man imaw to sa pihak nga istasyon. Mayad ma't ta ron, konsehal, abo ka't mga friend. Para at least kung may mga concern una sa inyo nga barangay, abo nga mga media people nga makasayod. O, kundi indi makapanago. Buena Ronda! Buena Ronda! Kay Mister Rolito Rojero sa Japan, good morning. Kay Kasimanwang Roderick Reñon, good morning man. Kasimanwang Zao Yasa, good morning man kimo rin, ha. Buena Ronda! Buena Ronda! Kay Kasimanwang Vince Simay, partner sir, good morning again, ha. At sa all, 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 all! Kasimanwang Rosario Yecla Matera, good morning. Kasangag naman ang haning kalbo ra, ho. Buena mano gid kaina sa aton nga live stream, no other than, basta ngani mga Maria ngara nga mga pangaean, mga mapinalanggaon. Kasimanwang Maria Leni Ribito Imahe, how are you today? Tomorrow and forever. Buena Ronda! Buena Ronda! Baw, kumusta ayhan do mga naging biktima sa, susmaryosep, viral man tong aksidente sa may kuan ho, Ivisan, Capiz. Pero hinduna ninyo sa Prangkahan bantayi, ha. Ay ginpaplastar naton, mga kasimanwa, ro aton nga Ivisan PNP. O, ma-interview hinduna ni Kasimanwang Jopel sa Prangkahan program, ha. Although initially, gin-impormahan kita, nangutana kita, of course, kun may Aklanon people nga na-involve sa nasambitan nga aksidente, ay kabii wa naton maabot it pag-interview, ha? Ta sige. Again, pangabay, like and share. Habang nagakape-kape kamo runa, nagasawsaw kamo't mainit-init nga malunggay pandesal. Ay inyo nga mga mensahe, dugang, iba pa nga mga balitaan, panumbalikan ta pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, pangabay. Hueat, hueat sa kamo runa! Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw, okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar. Nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad o kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang Ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida. Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-ano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong nang napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog karon, buenas pa ra ing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartfelt Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron! Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de-kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Maayong adlaw. Ako si Grushalen Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. My next number. Mayad nga balita sa mga miyembro konsumidor it Aklan Electric Cooperative. Nagabalik euman ro magbayad sa insaktong oras, kabaylo it bugas, raffle promo. Bukas para eamang sa mga residential accounts nga makabayad sa adlaw mismo o bago ro due date sa bisan siin nga Akelco paying offices. Kwalipikado ka it isa eang ka raffle coupon para sa tsansang makadaog it 2 kilo nga Yummy Rice. Korek na korek kon may nakasueat nga congratulations sa mabunutan mo nga raffle coupon. Ops, indi pwede ro past due bills ha, ro direktor, officers ag empleyado it Akelco hay indi pwede nga mag-entra. Magbayad sa tamang oras, kabaylo it bugas, raffle promo. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:27 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa, Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa ikaywang eubag-on nga porsyon, pinali nga porsyon it aton nga paeatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Indi kita magkalipat, by the way, ha, mag-DTX 500, no? Adlaw-adlaw. Ham-an? Ginabuligan na kita kara nga limpyuhan do aton nga atay. Paagi sa pagbuoe it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 ro may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani, kumbaga, imaw ra aton nga pinaka-power antioxidant, imaw ra rong nagasilhig it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan man it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi maghubag ro aton nga atay, mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman, ro DTX 500, mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center sa Refinders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aksidente nga natabo sa may Ivisan, Capiz, no? Aton nga ginausisa, although igto ta natabo to, pero siyempre sa ngaean abi nga ro Ivisan, Capiz, hay aeagyan man da, no? Paagto sa Iloilo, may mga travelers kita, uwa kita kasayod, basi may mga Aklanon people, ha, nga nabiktima, kabay pang uwa man. Buena Ronda! Buena Ronda! Hambae ni kasimanwang Maria Leni Rebito Imahe, mapinalanggaon ag gwapa pa gid, Kas Malbert. Amen to that. Buena Ronda! Buena Ronda! Ag one thing for sure, mas nagagwapo or nagagwapa rong tawo kon manaya-naya ro anang uyahon. No, ano imaw kara ho, tawag kara. Basta duyon. Pero kon ikaw hay buringot, bisan ano pa ka stateside ku imo nga mga make-up, kon ikaw hay wangot, suplada, bukot approachable, basta ruyon. Bisan bukon man it manami imo nga pangaean, ay may pagka-amasona imo nga pangaean, kon inside and out, gwapa ikaw. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero ro mga kaparehas kara kay kasimanwang Maria Leni Rebito Imahe, antigo ra magbuyot it siyaw, tadtaron na gid ro mga Vienna sausage ngato kon magsumaea-saea. Di ba, kasimanwang Vince Imahe, partner, sir? Hadlok mo. Nerbyos ang karay mo. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:31 aton karon nga oras, mga kasimanwa, dali gid, naka-standby sa pihak nga linya si kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar sa mga natipon na nga mga report. Energy Police Report. Kasimanwang Joy, go ahead. Ano balita? Kas Malbert, bago naton i-plastar aton nga balita, kutana anang ako kon sin-o ro gwapa, nga may make-up ngato nga tawo, o sa uwa it ano, ning, uwa baea it ano, ning bukot gwapa. Oh, deep inside, si kasimanwang Maria Leni. Oh, hambae nakon hay, basta mga Maria hay mga mapinalanggaon. Ako abi hay bukon mat Maria. English version ta imo abi, no? Parehas man lang gihapon don. Pareho man lang. Kutan-on ko si kasimanwang Maria Leni kon ano sa Espanyol dong pangaean nga Maria. Maria, Maria. Maria Mercedes. Ano ngani ro mga Latin ag Spanish speaking nga mga countries? Mexican is ano man don hay, mga Spanish speaking country. Oh, pero kita Spanish speaking country man, uwa eang kita gapahalata. Tanan nga mga numero nga masayran naton is Espanyol. Oh, aron pa, imposible, karatista. Duyon nga mga terminology nga kuwan, mga Espanyol nga mga kuwan. Aron yan is Spanish bread. Sige. Importante, mahalaga. Oh, sige, larga, bola. Iya sa karon nga Kalibo PNP, may rikara nga sangka menor de edad ngara, Kas Malbert, nga iya, owa man ginsugid gid sa aton karon nga mismo, mga lakap sa ligya man eang man imaw sa may liwan, Kas Malbert, sa curfew, no? Rikara nga unga ngara nga lalaki, mao ra hay haispatan, sos at dasig. Manami mag-ano rikara, magpadasig padaeagan, nakaespalto ro karsada rikara sa may Jaime Cardinal Sin, ro rikara nga pedestrian lane, owa, ro iwag ngato, Kas Malbert. I don't know sa mga nagaobra karon, sa mga project ngaron, kon gina-anticipar man nanda ro mga bagay nga ruyon ngaron, hay safety baea, no? Basta eang abi man, in fairness baea, ro iba naton ngara nga makabuoe kontrata sa project, ay may una matuod nga ginadali-dali. Oh, maybe owa kita kasayod kon ano andang purpose, ginadali-dali para nga matapos eagi or ginadali-dali baea para nga magamit eagi tawo. Galing ro problema ngana, paano mo man dun, kumbaga, na eang, isiguraduhon man do safety ko mga tawo. Syempre, kaduea eon dikaron dayon do pedestrian lane. Oo, owa linya sa tunga. Oh, magpinilosopo kita, hay siin ako dikara banda, ay pag-abot sa traffic light, oh, atras man ana ikaw, sir, ay, aeang-aeang ka, paano mo nahambae? Ikaw eang magtantya, e. Tanda mo man, Kas Malbert, kon siin do linya. Ay, indi ako pwede. Technically speaking, nag-abot ako sa duyon ngaron nga punto. Ngaron, ay kon halimbawa, sitahon ka, ay nano imong basis nga paatrason mo ako, siin do marker dikara? Owa man yan, e. Indi mo ako pwede hambaeon nga obligahon mo ako, ay sa akon ta nga pagpati, dikaron ako hasta. Ay natahap ako, basi bungguan ako. Ay kon ginpaatras mo ta ako, dikato ako nabungguan, baea imo akong sabton ay? Oh, literal kitang mag-ilinaway ron kon makaruyon atong sistema. Oo. Ay, kunta ngani anay, ay i-pass anay ruyon ngaron nga mga bagay ngaron, ay owa ngani it nakabutang. O, may akon ngani nga gin-tap karon, kuno hay mga miyembro man it silent committee, mga apa man. Sunggod rayon sanda kon imo ta nga nakikita ruyon nga mga bagay, imbes nga makabulig ka kanda, hay eain ta ro interpretation. Bukon ta pabati-bati ra, pabati-bati ta ra. Makara ngani, Kas Malbert, hay syempre naanad kami nga gatabok baea sa tabok it, ano, sa may Unitop ngara may pedestrian lane, hay owa't ana kami it tabukan dikaron ay. Oo. Tantya-tantya eang siin dapit do pedestrian lane di kara. Kanyo ruyon ngaron nga concern man dayon, ay owa ngani, ay san-o ibalik ron? Tao kon pwede ron pinturahan it kuwan do aspalto ngaron nga intended para kana nga indi mapaea, ay kon mag-ilinuean. O, kundi wasak euman. Nagagasta abi matuod imaw, bukon pino. Mao ngani akon nga hambae nga, kon amat naga-agree kita, kon amat nagaeain man atong buot, do purpose nga kuno para magbuhay ro karsada hay aspaltuhon. Owa eang makon ginataasi ro standard, ay pila inyong timpla ngaron it sangka span ay? O, pila ro ana nga damoe karon, kon duyon man eang ro purpose. Or maybe, i-regulate kon anano ro mga dapat ag indi kon pwede sa sueod it banwa it Kalibo, kon pagpinasugtan naton tanan hay mawasak man gihapon kalsada ngaron. O, ina sa may area it Banga, given nga ro frequency ko mga nagaaeagi dikaron mga maeagko nga mga trucks nga punuan, gaawas kon amat, sa prangkahan nga istorya, mayad kunta kon owa naton kita ay, no? Overloaded nga mga baeas kon amat, sin-o nakakasamad it karsada, bisikleta? At mabahoe nga mga ano ron. O, duyon ngani. Saeakyan. Kon sayod eon, given duyon, ay taas-taason naton tong standard, timplada ko aton nga kuwan dikara, ay para mabuhay man, ay nano abi hay, ha? Bato-bato sa Boracay. Naila ta baea ngani kon amat baea nga, sa inyo nga perception nga tawo, medyo naila ta sanda kara nga masamad pirmi karsada, agod may project. Oo, makapanaog do budget. Oo. Magamit do budget. Hadlok man kita kasi, Ma'am Angie, basi akigan kita. Maghipos abi man ana kamo una nga mga media kamo, ay, ayaw kamo silinangag. Ay, naku. Sige. Samad man kon samad. Tan-awon ta kon makatakod galing sanda kara it na eang nga magbungoe anda nga dueonggan. Ay, naku, pwera gaba. Sige, iba pang balita may una. Pilang bilog minor ngato, by the way? Sambilog, Kas Malbert. Okay. Kahapon hay sambilog man. May siyaw ngani ro kahapon ngato, Kas Malbert, nga ginsueang imaw it ana karon nga tatay iya sa karon nga WCPD. Sa curfew man to, Kas Malbert. Pero raya ngara hay owa man it mga siyaw ra. Iya eang man da imaw gin-ano, kustodiya, kay eagpas eon sa karon nga curfew hours, Kas Malbert, kabii alas 10. So, iya imaw ra, sueangon man it ana karon nga ginikanan, Kas Malbert. Pagpilang adlaw, balik euman dayon. Minor abi, no? Oo. Maybe, iba karon kanda hay oriented. May iba karon nga naga-brainwash dayon kanda. Ay, ayaw ta ninyo, mare, pare, pagkuwana, ay minor inyong unga ngaron, ay kasuhi ta ninyo sanda kon hipitik, magina makaron baea. Ginatudluan. Tan-awa makaron, paatras sa pagtubo ko pila naton nga mga inunga, bukon man it tanan. Ginatolerar. Oo. Kon ano baea eang ron ay, kumbaga ro pinakasolusyon ko iba naton nga mga igmanghod, again, bukon man it tanan, ay may una gid ta nga mga garit-garitan it piniino, nagapa-victim effect, gabaan man sana kon gabaan, hambae man sana katon kon amat, gabaan kita, gabaan man kamo man. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga selfish thoughts it pila ka mga ginikanan, abi nanda siguro indi madisgrasya anda nga mga inunga. Kon may una kamo nga mabiktima, abi man halimbawa, ginatolerar ninyo inyong unga, wa kamo kasayod man sa daeagan ko paino-ino it pila ka mga ginikanan. Mayad kunta kon duyon eang karon do abutan, hay may una ta nga mas sobra man nga maisog, hay bukon at paki ro abutan ko inyong mga unga kara kamon ko na ang agangon. Buena Ronda! Buena Ronda! Dikara gid ay ata gahalin, no? Buena Ronda! Buena Ronda! Anyways, Kasimanwang Joy, please be advised, ha, nagsaylo kita it communication, no? Medyo nagasagarak ro aton karon nga linya. Sige, go ahead. Kon gasagarak ra linya, atong putulan, gasagarak. Baylo kita, nagpahuway eang gid. Kay ina pa nang inaligam. Nagpahuway eang gid ngani ako ko nagligad ngato, indi man ito mapilit. Ay alinon ay, bukon eang it buhok ro aton kapital, kundi nga tutunlan ag eawas. Sige, yes, Kas Malbert. So raya anay ro aton karon nga report, mangisa aton karon nga may Kalibo PNP Station with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Para sa patas sa Amerikasyon kapon serbisyo publiko, ako si Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 5:39 aton nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Thank you so much again, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar, sa inisyal nga mga balita. Minors euman. Hambae ko ngani, ako man, personal observation hay may mga nagaeain dayon buot kara kakon kon mga mamensyonan. Kon may mga intensyon gid man kamo nga duyon, hay inyo ta ron. Pero kon buksan do paino-ino, literal nga palangga ro mga inunga, makipag-coordinate sa mga awtoridad kon halimbawa may pagkadugay, pirmi nga hadadakpan bangod sa pagpanakaw. Kon ing unga wa man ta nadakpan sa pagpanakaw, ayaw't react una. Ay sa minatuod ha, palangga kita't gobyerno, tanan haeos nga pabor hay una. Makon mo, kon minor imong unga hay palangga, hay indi paggamiton do term nga arrested, hay kuan gid na eang, rescue. Bagay, basi rescue matuod sa alima mismo't mga ginikanan nga nagaturo sa anda nga mga inunga. Bukon man it tanan, period, tapos. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa Boracay, nakita ko ron, ha, nasaksihan ko ron, mga kasimanwa, sa minatuod. Akig man ta kamo kon maakig kamo, basta ako ginapanindugan ko. Although indi man tanan, masakit sa mga mata nga realidad. Tag idto pa ako sa Boracay. Dis-oras it gabii, no? Si nanay, ginatur-an anang unga, Toto, sundigon to. Sundan do foreigner ag humead alima, mangayo. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay, alin akon mat-a nga inobra? Apay literal ko nga ginahambaean, nagpaeanaw rayon. Makon, Nanay, abi, tueoka sa mga mata ing unga ngaron ko imong trabaho. Ikaw mismo gaturo sa imong mga unga nga magpakilimos sa mga foreigner. Tama baea ron? Buena Ronda! Buena Ronda! Dis-oras pa't gabii. Mayad mat-a sa mayad ro mga ginikanan nga ginatur-an it mayad ro mga inunga. Pagpaliwanag it mayad. Toto, Nene, ayaw kamo't sunggod kon pobre kita. Bukon it maeain, bukon it saea sa mata it Dios ag sa mga tawo nga nagakaon kita tinuea nga daghog ag bagoong adlaw-adlaw. Panumduman na lang ninyo nga training naton da ay sa pilang adlaw kamo man pangabuhi nga solomente, antigo kamo mag-survive nga kamo eang. Buena Ronda! Buena Ronda! Di baea? Ayaw tangis kon halimbawa wa ka't suea makaron. Ay somehow, gina-remind ka nga indi gali tama nga mag-ubos-ubos biyaya, no? Ay di man tanan, again, mahilig kita sa batasan nga one day millionaire, one year mantener. Kon manami ro suea, ubuson eagi sa sangkaon eang. Indi kita magpabilin para sa ginatawag hinduna. Batasan it pila, again, naton ka mga igmanghod. Kon may kwarta, duyon man, ha. Indi kita gusto nga magpabilin para sa hinduna or hin-aga nga ginatawag. Duyon do mentality nga ginapakita ta sa pamilya ta. Indi kita kantigo mag, tawag kara o. Magpanumdom ko future nga ginatawag baea. Okay, makita don sa aton nga pagsinaeayo it aton nga mga unga. Ngani nga kon ubos eon, nganga man dayon. Ay kon indi mo matuod to masustener ngato, usuyon ko unga to. Abi ko tama na sa akon nga paino-ino, sa akon nga pagpati, dapat adlaw-adlaw kon gaagto sa school hay hotdog ro suea, longganisa. Ay, pagkasunod nga adlaw, mawa ko ta kita't suga. Sige eang. Ya, bilinaktas man matuod ro iba nga mga inunga ngara sa mga baryo, ho. Ya, mas kaeuoy pa katon. Di kita pagpinanumdom nga kaeuoy kita pirmi. Obrahon ta nga stepping stone. Kon aton ngaron nga kapobrehon nagtueod katon tapat nga magtinguha kita, why not? Ana ko ibang tawo hay aton man. Buena Ronda! Buena Ronda! Anyway, sa alas 5:44 aton karon nga oras. Maselan nga istorya pag-abot sa mga minor de edad, pati ra aton nga mga kapulisan, again, nagapanimbang. Mageuwas sa human rights nga ginatawag, may espesyal nga layi para sa aton nga mga minor de edad, no? Sa isla't Boracay man anay, duyon ba, no, natabo? Ha? Nya, kon mausisaan kon dayon, no? Kon mausisaan, ay, siyempre, ro ginikanan karon dayon nagaagto sa police station, no? Tag igto pa ako, again, sa Boracay, as early as 4:30, literal nga ginabuksan ko ro puwertahan it Boracay PNP. No, kon amat hay nagapanuktok kita, may mga times man matuod abi ko una nga maybe bangod sa kasakuon it aton nga mga kapulisan, no? Ginaplastar ta eang ro mga minatuod. Literal nga ginasiradhan don it aton nga mga pulis. Siyempre, kon gaoy, mas mayad ana nga, in fairness, hay secure man sanda idto, no? O kinahanglan, para nga mabatyagan na kon may gaabot, hay kinahanglan man nanda nga literal nga magpahuway-pahuway man, no, mga kasimanwa. Abi ninyo eang anay, ha, ro sitwasyon, mga pulis man naton sa isla't Boracay, maselan man, naintindihan man naton don. No, ginahambae ko mat-a nga gapanirado it purtahan during those times, mga kasimanwa, to the purpose nga masayran ta ro mga sitwasyon, no? Bukon it hambae nga gapanirado sanda hay wa sanda naila nga may tawo nga magsueod, mga kasimanwa, bukon. Kundi literal nga masako aton nga mga kapulisan, nga sa kasakuon kon amat, sa minatuod man, no, indi mo madumduman do imo nga personal necessity, indi ka gid maka-off sa tamang oras, no. So, may mga concern nga nagaabot early morning ngaron kon amat, o. May mga time nga wa man ako naga wilinarang kon siin, no, tambay-tambay ako sa police station. May mga ginahatod kon amat igto ro mga gwardiya, no, it mga resorts ngara, ginahatod, minor de edad, sir, nagpanakaw daya. No, maabot man dayon kon do ginikanan, ha? Sir, basi ginpriso ninyo akon unga, may klase ya imaw. Ay, nano lang mayad, indi lang dahil ngani nga may klase, mga maruyon baga, no? Ay, paalin nga nagapanindugan do isaeang ka security guard, nano mabuoe na karon sa unga ngarong maisot nga mag-obra-obra it istorya, kita man sa CCTV. No, bangdanan hukay-hukay basura, manueod-sueod rayon dito. Buena Ronda! Buena Ronda! Kaeuoy sa minatuod ro iba ngara nga mga inunga ngani somehow. Ako naga-agree man ako sa terminology nga gina-rescue. Malay naton, no? Mageuwas sa personal nga mga rason it iba nga mga minors ngara nga magpanakaw, gutom, wa kita kasayod, tabi-tabi eang, ha. Basi iba karang ginikanan mismo, again, base sa akon nga nakita, no? Mismo ro nagaturo sa mga inunga nga Buena Ronda! Buena Ronda! Ngani literally man, naga-agree man ako nga mayad pagbakoe kon amat ko mga unga ngara kon madakpan mong nanakaw, kapin pa kon pirmi-pirmi. Pero naga-agree man ako nga indi, ayaw pagtabinga, hay wa kita kasayod, basi kon sin-o ro gasugo karon kanda. Buena Ronda! Buena Ronda! So, depende na lang, ano, sa mga ginikanan nga nagaobra it duyon, no? Kaeuuyi man ninyo inyo nga mga inunga. Nagainalin ta kamo, hay amat mga unga ta ninyo, in fairness, so nagapanarabaho, nagabuhi kinyo. Indi kamo kaantigo magsakripisyo. Mas manami siguro rong sitwasyon nga nagabaton eang it ayuda, 4Ps, tapos hay indi ninyo pag-itao sa inyo nga mga inunga, magtiliniis inyo nga mga inunga, magtilinung-it eang kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon man it tanan. Malisod nga sitwasyon kon naga-exist gid man duyon, ha. Sayod ko man, wa ma't gaako karon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kay sa social media may nabasahan man ako, mga mayad mana nga mga manugtong-it, mga manugsugae, hay 4Ps beneficiary. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay, wa kamo nahuya karon? That is why kon amat nakakasunggod, aron mga bukon it magun ta gid abi sa ngaean nga, okay, you are living below the poverty line nga ginatawag. Hay kamo mat-a, indi man tanan, nagaobra, nagapakita it dahilan nga magmakaruyon do treatment kon amat it gobyerno. Habang nagabuhay, nagaistrikto nga nagaistrikto, hay ginaobra man ko iba, ha. O, kon dati pagkabaton, okay eang. Hay makaron, tanan-tanan haeos ginapangayuan it resibo. Siin imong resibo nga pagbaton mo it 4Ps imo nga para sa imong unga, ginbakae mo it bugas? O, hara, sir, o, may resibo halin sa Churba Ek-ek rice retailer. Aw, una ko kana nagbakae. Hay paalin kon uwa? Itong-it anay, bakae't long neck it ginikanan. Tabi-tabi. Manami man ta matuod kun pirmi ka nga kapwa ay ikaw tiba-tiba. Nami man ta kun pirmi kang baga nga nagabaton ka it bulig. Limos nga ginatawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:51 aton karon nga oras, standby kita sa kun anano pa nga mga balita, impormasyon nga masagap ta sa palibot, ha. Ay kita man mismo maronda para nga makahatod kita kinyo't mga balita, impormasyon. Ano update sa mga nagkatabo nga pagpanakawan iya 'to sa Ibajay, ho? Ay, aki, salamat kita sa Ibajay PNP, by the way, sa inyo nga pag-response sa aton nga pagtawag. Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning, good morning kinyo tanan-tanan una. Salamat gid sa inyo nga pag-abibar. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, again, aton nga pagbulig diseminar sa mga igmanghod naton, mga kasimanwa ta nga hanggat maaari, no? Indi kita mabiktima it akyat-bahay, salisi, budol-budol, nano pa ro iba. Malay naton, malay naton, Malay, Aklan. May sindikato nga nagabuyot sa dayakara nga mga tawo. Nagatipon it budget. Ag isuporta sa pilang ka mga, ay, sorry gid. Himal-it naton kun minatuod. Tipon 'nyong kamo't ka kwarta una. Ara ro inyong quota, ho. Ay aton dun nga ibulig sa mga nagakuan ngara sa pagaabuton nga 2025, ay, sorry gid. Kasimanwang Jamzin Iver Zubiaga. Shout out, sir, sa tina, mga Zubiaga family. Ba, thank you so much. Buena Ronda! Buena Ronda! Zubiaga. Eain man do Zabiaga, di ba? Kita ko ron, nagalibod-libod ngara't mga ano ra, ice buko, ice cream, Zabiaga, iba man do Zubiaga. Okay, sige. By the way, mga members man ita Rano ag De la Cruz family, ha. Riontoy family, Rentillo family, Rimadulla family. Raz family, yun, sumugod gid. Buena Ronda! Buena Ronda! Yan, kun may Nabarosa, may Narosa family man sa may banwa it Madalag, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Mark J. Tercanido Gregorio, partner, good morning. Kasimanwang Ben Simay, good morning, Kas MJ. Sige, lamat gid. Alas 5:54 aton karon nga oras, ginakasubo ko gid, ha. Ikara lang kita anay hasta sa aton nga pag-ililiba sa Miyerkules nga edisyon it palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa number 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. Kasimanwang Roslyn Silorio, good morning, ma'am. Sa inyo nga pagdesisyon nga kami ro inyong iban sa daya nga agahon, salamat, salamat. Indi kita magkalipat magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios, kabay unta ra mga blessings ngara maga-remind katon. Maging blessing man kita sa iba dahil ngani walang taong nabubuhay para sa sarili lamang. Partner naton technical, Chief Noriel Pastrana. Niiban kita kaina sa paghatod balita, Kasimanwang Mary Joy de la Cruz Melgar with Kasimanwang Jerome Lastimosa. Sa gihapon sa pag-supervise amon nga officer in charge, Kasimanwang Jopel Perucho Magpusa. Overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer and at the same time our KBP Aklan Chairman, Kasimanwang Apple Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Buena Ronda! Buena Ronda!